Vawn date ni 20 a chang a, vawn hin YDA hei hlawthlang runpui nei a chang a, mi hom an tam fe a, an phur tlang a, kin phur tlang a. Hi. Hi, mi then then a la hong an tam vu a. Ma side tiang hin mi a hroi tiang zawk an chang a, ma tiang hin. Ma tiang hin mi a hroi tiang an chang a, so a let tiang son a tam tiang an ti a, machine a i tuan hom an om a, chem a lo i tuan vu hom an om a. An inpekna a roinpui em em a. Hi, an hoitu pa. Isa. Hi, sipai hoitu, Nazareth atanga hom in. Ama vong hi 4G kin inei su na chang hi. Ei pu hei hom hi, ulian hei. Ei VC hei. Hi a tlang hom khen om a. An pui, an pui, an pui, vawn a hlawthlang chu ka rak a chang no. Ma ei pu hi chu kin khua a mi taima chem a chang a, ma hi chu. Lian pa. Taima fe a. Machine an ti na om. Ni mo, nang ni a sol ta mo? Nang ni sol tang a ti, ti ma. Ma khu taka tang hong tan ti na mo khu. Nin ron ta ve chang o. A let tiang kun kan kan sila. Ma hin dol ka ti ro. Nin ron hi te pu. Atio dure boy kar long hlawthlang hi chu mo. An pui, an pui ti ro mu. Rim ba ka. A lung in hni pa. Mun ron lo in ei mani nei fe a. O yang ka nei se a lung inrual na tha tha kei nei. Bang ka hi nei kal tir chun kan hom a. Ei tuai te hei ding hom a ma hia thil changkang in. Sun tuan mo i ma poisa suan a hom i chang sia la. A thar hong suo pia man te ma hi a chang a. Ei hnam hi ei mani chai a san ding ei chang. Ni ni dom kang pui ra an tok ta, kum riza ei hmang ta, ei tiam ang ang kan. A dik. Ei hnam hi enkol sang ei te ma hi Darlong kum pui a ei hoi ding a chang. A dik. Ding ei nei no. Ni tuam tuam men tuam thei lo chom sa ei nei sun han. Ni oi, oi. Ni chang ha mi in. Kei ha a hoi lo e, ei thum thil a chang no. Nei la hom a chang no. The original indigenous ei chang na hi Pathian hom in a nei hoi ti hei. Hei ma chang. Hona rin ka pai, ei thona hei lung zol na Pathian in a ni pe ka. Ei tho hi mun tlak sam la ei nei chuang no a. Sa le chun lung lung pai ka. Hona ri a. Pathian in tar toi chai chang len kho ti. Mun tina Darlong khua om zong zong hei mangka lungril in pu in, ei hnam hi ei enkol ding a chang ti hi, ei hom vom sun hin. Remchang ki hmu lei in, ma ti, ki la hong i ti ol ve hram hram a chang. Lom. Lom a om, lom a om. Ka dor ka hi ulian in nong tangpui a, lom a om. Pathian in mal nangni som ri se. Ni lom, ni hom. Ang ka ri a ang lok ve thiam ding Pathian in hrisel na na pek a, lom a om a chang. Oh, chang e ni, chang e ni. Ringbak, ringbak bon hin hi. Nu ai, nupang hai hom an loi tam hi te. Tam e, tam e. Tam e, nupang. A tu nupang za? Khasi nupang. A tha. Hi, atun hin chotik e ti a mu, bupan hun e. An loi tam zai zai hi te. Ringbak a ram ka ring an zap hi te. Hmuni, hmuni. Yai, mang ka khop khop a hrat hi chu khu. Khu, ei zuk hmu thei khu. Ma taka tang khun, mang ka ri hi kan hmu la ka o. Ma taka tang hin a chiang hi. Khu taka tang khun an hong tho ama. An sep no, an sep no, an sep no. Mang ka khop khop an hrat hi chu. Imu samu nang a sol ta mu? Oh, nang sol ta nga ti. San chu machine hi a rik ve ha te mu. Ma tiang khin a hot dol hei ri hai an nek hi. Ma hi chu loi lampui mo? Ole, o lampui chu an siam hom a chang a. Chi mu. O, berang hei hom an thoi te mai hi. Berang chang no mai hi. An pui, an pui an den. Sang ka ri so so, ma taka tang son an hang tuan a. Ma tiang hi chun thalai hi hlek chang om tak an chang hi mu. An ri hai hi. A hot dap ma tiang hin. Ser so, bila chang a. So a, a le tiang a, ser mul so so. Khai ham. A tu la hnuai ka reng an tek pher phur hi. Hi, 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 a fa an loi om ve ai mu. Ser sorok fa chu ka puin. Ramsa hi mu an hmai tong mai ba ni. Ka zin a kal reng an e sol chu te. Hi, lan fit. Ma hung inlui man an e sol hi te pu. Nin lan fit. Hi, bike khom hi ei en a, mang ka hin hi cycle. Ei en rengin mi siam an tha tok ti ei hoi thei a. O. Hi ei unu hom a roinpui. Hi, ulian hei. Ma tiang khin ulian hei an lei om a. Hi cycle hei hi ei en a. Hi, an phur ti an hoi tok a mang ka hin. Tlangval tiang hin la va kal lak phot ei ti. Ma tiang hin a hot dol an om i te, hot dol. Ngak fel tak tak hei, tlangval fel tak tak hei an lei om i te ma tiang hin. Hi, Tlangval hei hi, so ma hmual so hong zoi ta ka chang so. So hmual ka, ma chun ma hnuai ai khun hong zoi ta ka chang a. An nin ngam ve. Mang ka iza, a lian ti ro mu. San chu ei zuk en reng nei hoi thei nga re. An chem hei an lan tat, an lan tat ta. Mang ka hin an chem an tat zoin. An thloi no hi te, ring nengin. An thloi no, an thloi no. Oi, ka break la dingin ni la. O, in ngam roi, in ngam roi. Kei dek chu ki ring phak no ma za za kan in tuan chel ding ki son phak no. Fina. Ma ha zana ei ending. Bun la kai ti. La. Lam zok sira nok hla rek in tong ila zara. Hi tiang so tiang fak siam pawl an loi om a. Tun hin bu pan an rup ta ka. Tun mat hin 12:13 a chang ta ka, bu pan hun char a chang a tun hin. An taimak na roin pui. Bak ti ding tham ei hoi no. Insung mai hi a dong a khat ka hom. A thenin a dong inhnik a fen om a dong. Nangma chem chem hei lak tu tu le mai lak chuang ding. Tingan pom tiro. Oh, hi mai hi YDA hoi tu nu. Hi mai hi ma hoi tu. Hi a tlang tlang atanga long suak kan om bu a. Maka khop khop ma Darlong nai tam. Sani pain regi nga tho. Kin zuk izoi tep tak bu le dilian tia tia. Ma hei hi kin khua hruaitu hei VC hei an chang a. An mani in pak loi thei loi an chang a. An mani hruaitu hei hi matong a matong tawk an kal a, malei chun. Ni loi en ve roi khodang hein. Mai dar choi a ke, hnam hnuai a om hei ka kin chang he. Bei mur mur. Hnam hnuai a, DHI hnuai a VC, VC kin khua a secretary. Oh, mai hi kin pu advisor. Kin tam kin lom VC kan. Mai hi kin khua VC secretary. Mai hi VC a chang a. Mai hi upa. Oh, DHI treasurer chang a ma chun. Hi pu sar, sar ni. Oh. Oh, DHI treasurer mo. Pu Lian Thang. Treasurer de poisa tu poisa. Nute hei hum an bang bik no a, an loi thiam na zon zon a mang ka hin. Char sem an om, suang ding loi hong la an om, mang ka hin an sin sin na hi. In hne fe kan an loi sin khom a. Hei hi. Tui a ti tui, tui don, tui don, tui don, tui don. Arsa vaipadeng a ching hi te mo. Hi an sol ti an hoi thei. Tui hum burin hi ka a rong ta. Tlangval hei tiffin an loi fa ka. Lian tak tak mai hei hi fak siam tiang an loi tang ve a. Lom an om khop mai an mani hi roin pui fe. Anin hnam lai mat a chang a khiang hi. Imo. Ba sing sang imo. Fak siam hei human lungril loi sawl a, sawl an ti an in lai a. Fak siam hei an loi, a then in suang ding hong la an om. A then in hi bial. Mai chu hoi pa kei tia mu. Tia na vaipadeng. Hi mai hi tia na. Hi vaipadeng loi thaw ve thin mo. Lang rit ding o. Chan in pa thong ve no ma ha. I tiang om. Ama ha gorom pu thin nga re. Imo nang a sawl mo Pinky? Ei sawl tham no pa. Ila suk la. Lo ma om lo ma. Sawl a boi. A dik. Ma hei ram ni hnam in petok kan che ram ni hnam ding a. Sawl a boi. Ei tham che. Ma hei hi a tum a thlom a fak loi siam hei. Kuk lol lol ta ka an hom hi a hmin tak chang om tak chang a tia ka pui an ngei sak tak no a. Imo. Ei, a om chu o. Nat bei ma ha. Singkhip ma chu tu mei hi ngen ho tham no chang a ti mu. Ia ni kut. An bung hate chang a. Ma hei hi chu hun sawt loi te a hnung chun tian lai la ti ve ngei tia. Ang kata ulian hei hmel ei hmu hei hi hnam puin sui tirpu nina, hnam roin pui tirpu an chang a. I khua hom a chang ti ngei la hnam ulian om loina hi chu iklai hmanin khua ni tu hei hi a sawnna a om naw a. Maleia chun ulian omna phot hi chu Pathian malsawmna an dong bik ti hel khopin khua a roin pui thin a chang. Pathianin vawng hin Darchawi a, kan khuh lian hei hi, an mani hi hei hoi le an chang, sorkar hna thok an chang a, chang ru chu an mani hi mi in pui phurpu, mi in phur tirpu an chang a. An mani hma tawngpu an chang a. Khi ai khi khi an la hung vua dol ka an zu mai ti a. Char ia mu ve o, nung um ver chu. Ma char chu um ver hung chu an om lem na te. Ar sa mo vok sa mo uma. I bodyguard tun dunia zai an rel ning taka. An hung hin taka. Pu Sai Khuma ram a chang a. Ni tam fe a. Ni. Cham de che la hmul chang tak chang a che a ri ku. Moi then then de chu na tam pit no a. Va chu tha vai ka na ni tha hi. Kai cheng chung. Rimreng chan china om. Awai, tuya ti tuya ti a rimreng. Pin sor ri zo. Bel iza ka? Asa. Bel ka chang a, bel ka miat Bel ka hi asa a, item in hi kan i siam a chang chu. Pak siam hei, an idea, an policy a tha ti na. Vong hung pang mek a, a tuan bu. Eng tia ma hei hi na loi hei an chang a. A pat pat a an in sem ei ti ta mo. A thenin an loi zu tuan a, a thenin fak an loi siam a, a thenin tui an sem a, a thenin char an loi sem a. Ang khan an pat pat in hne em em kan an loi tho a. Tu hman an thik, tu hman ma chu ni tho no ti om loin. Ang khan hlim em em kan an mani sin an i pek tiang hoi tu hein an loi tho a, lung oi takan. Atun bu na dingin an in puacha mek a. Mi hriam ring phak bak a chang a vona an i tuan hi. I ma hlang a tang hin lei hli rei tia. So a hmual so an hong i zoi a chang a. Ma chun ma hmual khu an hong i zoi a chang a. Ma chun ma hmual hi an hong i zoi a chang a. Ma chun tlangval hei ma hmual so, tlangval hei in ma hmual ka so an hong i zoi a chang a. Sawl hom sawl an tia. An taimak a an hrat a. Ma hi an in pek na hi i ding dang ham a chang no a. Darlong hnam ding a an in pek a chang a. Chang no le loi hlir zel roi o. Ang khan ne to a chang a tun hin hi. Chang kan tun hin ei bu hom an i tam rei a, a rim hi a tui em em a. Vaipa deng tho hei an thiam a. An in ngen a. Vona video hi a sei dap mai thei. Chang ra chu a hlim om a. Sin khipin a ei a. Marinu na ina thei hi te. Imo, nang a sawl mo hoi tu pa? Nang a sawl mo? A sawl, sawl i hman an hoi no a, a bei an hoi zo ka chan chu. Yes. Mipi an post ta. Ai, bu ne tam zo. Nang a sawl a chang chu. In mok nang a sawl a chang mo? Hi pite hom hi a loi tang ve khop mai a. An thiamna zon zon mang ka hin taima fe kan an loi tho ve. Mang ka ta a tuan. Hna sin sawl taktak he, sin sawl na mo hna rim taktak he a thaw thei hman no sia la mang ka hin an leng uap a. A roin puiin a lom um ve hrim hrim a chang. Buai fe a. An boi, an ala boi. Zar. Iko no ngai ro pejam. A tui. Hai nang kinong pe te. An hai na te mo ni din ho. Mukbang. Oi. Ma in hi ti. Yai. A dik. Chom reng ila nei no te. A bei hum hum, a bei hum hum. An la dum ben ma tiang hin. Ani mi siam tam hate mu, hroi lem chang loi hate. A sem hei khi. Oh, ulian zen hate. Si yan iti chutung in hoi hoi hi ya hi si yan. Ma be ki chu mana la om hun te. Oi, oi, hai to abai. Oi, hai to abai semaha. Ei hroi luat le homa poi tiro. Ai, pu hi o. Pu pita. Chang ni. Hmun hi an rem mo an rem no mo mangka hin, anremna lailai an thung a. Kan tam hate mu vo na ni hin. Chang hoi sila tu han in kun chiar loin mangka hin. Ni vo mo ma chang ve. Dawl ka. Dawlin hni. Dawlin thum. Dawlin li. Dawlin nga. Dawlin ruk. Tui mo u? Nin an suang tui mo? Nin an suang a tui tina ta. Ni fa ve thei no. Ni fa mo, ni fa mo, ni fa. Vawn hin hruaitu a chang ang kan zawna khat kan hi ka zuk in zawt ki tia. Vawn hin mi iza ka mo a fe chang vel hin ti ko. Vawn hin mi 120 vel chu kin changin kin hoi a, kin la in kin zoi zoi hi te. Mani kin tam dam mai thei. Changin, imo nin an suang, imo nin chawi an, an vaipadeng hi. Nin an suang ma pui. Arsa an vaipadeng a, an dong a om a. Sin om, kin sin tam. Nin ring hak, kin sin tho. Sawl ham kin sawl fe a, ham siala ala lam kin la ol bu an tia. An kin la phur fe a. Tunin a ma bak la om hom hi. Dong vitei, zoi vitei an tia. Ma zoi chun lam ding ta. Ma zoi chun lam ding ta. Lo ma om, lo ma om. Nang khom mu pa. Nga tam. Kiang pui ne sang su. Mei hi. Oi, nu, nu. Ner o. Oi, oi. Ner o. Bu chu ner o, ner o, tia ken dun o, ken dun o, ki ti vela. An vaipadeng ki zuk ki test chu. Bu ki zuk ki nek chu. Ki nek lal zo. A tui a, tui a, tui. Ta vaipadeng tui reng ki la fa thin no. Abe. Vaipadeng. Ken dun o ki zuk tui hi. Vawn ka chu ma kha zuk chang phot siala. Naka na hin an sin kin ne ta. I a ni loi lungkham thin o ki di di. Naka na ma an tuan zoi hin râl lâm ding an tia. Ona an thehraw hai ma hi, an machine hi. Mi 140 atanga mi 150 vel zet an om an tia. An fel. Ize mu atu za Bombay kum ding e. Chu. Vona mi fe chu, ala hong thar rek hei han mi 140 atanga mi 150 an chang chu. Bu nek zoi. Bu nek zoi an dan ham. Thlirtu hei zong zong, nin rengka chunga lawmthu ki hong hril. Mangkari ha kin video chang a tia vona ni ka YDA ei hlawthlang chu. Chang na le, bye bye, nin rengkan.